Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Dakeming ia video-de ian 22, ja 11, 2025 tarikni ong·gen. Dakemingna inoni house ending-rangko 22 tarikna house ending ra·bagiparangara baita. Iarangko niangna skang an·ching 21 tarikniko niatgenchim ong·ode ian 8 aro 3-ko anga na·songna house ending on·ata, indiba na·songna gutiba ending mangmang dake tariata, inon direct guti 53-ba namen success ong·na gita man·a mo, unigimin jemangan video-ko niming kal·e roachim, sobarang man·rikenggen, sobarang man·rikjaenggen. Man·rikgiparangde aganatbo, so man·rikgipa donga nimingna, ma·sina man·a gita mo. Dakemingna an·ching da·o 22 tarikna niangna. 22 tarikna niangna mingon anga na·songna indake anga na·songna aganatachim. Pangnan thumbnail-o anga game code-kode tapgen, counter chart-ni maiba game code house ending-kode niming ianode an·tangni jekon an·tangni bikoti man·gipa formula-ko anga on·enga mo. Maina ia code baksa angni on·gipa miliode namen direct success ong·na gita man·a. Da·alba anga na·songna game code-de 0549-ko tapa, ian second-o 19 kal·a, first-o 53, anga 38-ko on·ata mo. Dakemingna da·o an·ching joljol knalnaba niangtaina, knalna nianggenchim ong·ode ian baita baita ga·akengana. Knalni house ending-de 8 aro 3 ne. Ian apsanan ong·taia, maina formula-o jean ong·kata ikon on·na gita nangaia mo. Apsan ong·genchim ong·oba number-de basakobade salbri salbongan, anti sokpilen mingsa number-ko kal·aia, unigimin jeko an·tang man·a ikon da·oba na·songna on·ataenga. Dakemingna skanggipa an·ching da·ode 8-ni gita niangchengna, 8-ni gita nianggenchim ong·ode ian 18, aro ini value dake on·aigen 68, 48, 98 mo. Dakemingna iano dongachim 08, 58. Dakemingna aro joljol ian 3-ni gitaba apsan ong·aigen 13, 63, 43, 93 aro repeat 53, 03 mo. Na·simang iako kal·engon na·simangni target-o ending-o ong·e nikjaode, house-o ong·e nikgenchim ong·ode, indake ulta ka·eba kal·aibo. Indiba angni on·a gita ending-o ong·e nikenggenchim ong·ode, ending-oba kal·na gita man·aigen mo. Maina basakobade ending-o on·o, house-oba re·baia. Angni formula ia da·o minggnigni jakkalenggipade, basakobade ian antigimikba miss ong·ja, basakoba salsarangde miss ong·a antio. Indiba ending-ba katbata aro ending-chi kal·bata, unigimin da·alba na·songna ending-ko on·a, indiba basakobade house-ba kal·aia ine aganna gita man·ja. House-ba basakobade kal·aia, unigimin na·songko ulta balta dakeba kal·ataibo basakobade. Ba badiaba na·songni re·bana krae nikgijagipako galemingna basieba kal·skaibo, inode bata minggni, mingbri, mingdok. Mingdok, mingdok, ming 12, ming 24-san ong·aia. Ming 24-ko kal·ede an·ching hajira namen man·aia mo. Deba na·song risk ra·e kal·na ong·ode, ming 12-ba kal·na gita man·aigen. Da·alba ming 12-san on·a. Ming 12-on nampatangni na·songna 100% ong·e 53 success ong·na gita man·a mo. Na·simangni skaosa pangchakaijok bade, na·songni jakkosa, unigimin na·song kal·bo. Aro na·song sabarang personal kal·e nina skenchim ong·ode, angni phone number-ona WhatsApp chat ka·emingna re·bana gita man·gen. WhatsApp-oba guti mingdok, batgipa mingchetde ong·rongja, mingdok dakerang on·enga mo da·ode. Da·alba personal-de anga da·al success ong·atjaha, maina noba maiba, Juwaio 35 kal·ani gimin anga date-ni galpila dakeming ong·jaha mo. Jekoba mijalde mingdokon success ong·a, deba video-niko nie kal·giparangde da·alba man·gen. Dakeming iarangsan ong·aigen, agre bel·bel dakgija video-ko ianon dontongaina. Chakchike nisoenggipa sakantikon mitela, pilakkon bye bye.